Jisu Kristo ka armyan pa aro aya, kapyo ja pa siilo Pinii mi hempii kae pa asansa, nii pa luko mo ngunumi jala siilo alo niti mi bidu. Siilo ngunu Romans chapter 10 verse 17 siim kakasa. So ludo, so then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ngunu ka henje no kiina adu nii luko da Pinii ka darii gontu mi tagiito lakii. Pinii ka darii pota kii rigiito lakii. Hiila so luko do. Lutiina nii kone takasa. Miyu kone dutola mo hempii henkiitii. Mo ka bare bake lalii biinii hoke alo kame mi mo bank ho ala saving account kone kulila aliitii. Hii dokun dokun dola ko lala abuje dotii ku. Ho miyu diirong yo mo hempii anatii. Hiika analyo mo bank ho abla kaka kele. Mo ka ananii mi pura pa ilala hiika au ichuche basila doantii. Sii niila pe luko la do, luko donii luko da ngunu ka Christian miyu atang ka sango tii tandu. Hunna Pinii ka lidiyo dabdala. Pinii ka darii puyu mi hempii aya pa tagiila. Pinii ka darii pota ho ka kenii mi kagiila. Ho Pinii ka arwaya nii mi kapala. Sanchadu nii hiika henje kae du. Ho alo kame mi hii tii iche ngunu henje kae yayaya. Niim kane ngunu Pinii ka habla pyo aya pa ade ta, hii ngunu ka henje hiim kane kae du. Hopa ngunu ka henje tii sanii sangko nii tampa na sancha dunii. Au apo nii tampa na hime hokiila akha pa sancha dunii. Hiitampa ngunu ka yaji yalo tii henje tii sancha du. Ho ka miyu duo hukiina henje pii aya pa samyan tola dodu nii. Tengkarong ka alyo hiika henje lanan pa bidu. Nii tampa na piijo miyu bank hokiila ana laka mo posa mi kaka kele donii nii. Hiitampa ngunu ka henje dolyo. Ho miyu backslide mapa hempii aya pa. Hiika tengkarong ka anii mi overcome miidu. Ho miyu tache nii posa koma nii mi atao miide miipa siilala. Ya posa koma ta il hema pa dulala. Ana yiko miko nakata do pya hiila lyidu. Ho ngunu Christian tii hunna dumyo aya pa darii puyum tama pa, darii potam purima pa, Pinii ka ingo ima miigo miima pa, Pinii ka lidiyo dama nii. Hiika henje yula dodu, yaji yalo siila dodu. Tengkarong ka alyo hii hidu incha pala miigiidu. Nii tampa na posa nyima nii hidu incha miko miila nate nakado pe a miidunii hiitampa. Hopa siika verse si ngunum tonsii pa ka miidonii ngunu ka henje Pinii ka darii puyu mi talala kii henje dunii. Pinii ka lidiyo dabdala kii henje dunii, henje kae dunii. Hiila ludo. Hopa miilanja kii henjem sangnii nupa, yaji yalom sangnii nupa. Pinii ka lidiyo dasa, Pinii ka tonsii kii miinii mi hempii aya pa tagiisa. Pinii ka habla pyo dabdala ngunu ka yaji yalom sancha keniisa, henjem kae keniisa. Hosok la Pinii ka tonsii nii mi hempii aya siilo tagiisa. Pinii lo yang ko dupa, Pinii lo arwai do ko dupa. Miilanja mi Pinii yang kincho, Pinii arwai do kincho. Amen.